Deke mil dolung sikom e ngoluke abu abing ko, ngolum tatpo tatpo na miri nitom em radio lo bí goglik bona akon e. Inam e ngolu bím kom silo ingki tatkila pe, bík legi legangem. De bíbí, nok amine ingkuai? Ngokke amine, ngome odo delo ke ane abu amine, Odo emto. Odo emla inamem de bulu. O dem e, O pe ila, Ado emla ngome ane abu amin name, Ado Yirang emla ngome mantok. De ngome ona ola idolokke. Ilangalango aro pekom. Anyong ko nom lubi e. Nokke ingkena mamin si main e. Sim ken pelagi dung. Amin e ngom melimang. Anyi gane, angum gane, api gane kadu namuko. Kadung. Dem inam e, dem ngo lubi e, nok ado ho. Ayo kone ken mane kaye, ayo kone ken nye kaye. Inam e, ngokke Ado Yirang emla, ngo yelang al yeto. Yela dopa langala. Last moment lo, ngokke yein dagin holo, ngok amin dem ngo change toku. Dem change toku. Inam e dem change langkula, hupa ngok amin em Bihoi Ado Yirang emla, dem election ni identity card lo ala ludung. Inam e de officially niyom lo Bihoi Ado Yirang de kadung namoko. Bihoi Yirang emla. Inam e dem lubidung, idokom ane abu amine Ado Yirang emla. Bojang ami e dolu hoke tu kendung, delokke aike yeting, ye bohun dem officially aminem, de hupak kendung, de kepemoko ngo idune, de moko. Nom koloi oton? Ngome okode ngolum e Siluk lo onam e. Ngolu. Siluk lo onam e. Hupage koloi hupa ngo ingkolo ngoluke ane abue ngolum kil lo dubo pala, ngo agesi hupa Ngopok dolu lo dudu. Ngopoke si? Ngopoke hidung koi, ngok dolu. Hupa Ngopoke. Nom edil loi oton? Ngome ingkolo. De oduem record em abue poribang adbimang, idokom onam lokke, akie, ba abinge, ila, dal abue, iyeme, de buluke lunam mote, ngome 1950 delo ngom oto. De. Deke mil motone? Motone, motone. Idokom moton dem kenma to. Kenma. Kenma to namoko. Mane, de. Delokke, nok ane abu amine ingkoi? Ngok ane abu amine, de marla abu em luyeme, Tumjing em dung. Delokke dem lumai Mujing em dung. Mujing Yirang em to. Dem pena. Delokke da abu amine. Ane amine, dem kom tatkip luyem Pateng em to. Delokke tatkip lumam Oteng em to. De ane de legu e. De na. Ane abu amine. De nok birme biro kadung? Kadung. Birme biro kadung. Dem kom luke to nok birme biro. Ngok biro abi yalum, de Ada Girang. De biro yang ol pilngo ko. Delok rongem Tone Girang, delok rongem ngo. Ngom ani yang, Elu Yirang, delo Kota Yirang, de ngoluke burakum sulokke, ngoluke burakum su, o pilngoko, de pilngode. Delo ingkue burme angum ko. Burme angum lokke abu yalum, first, ngoluk Adi lokke head gampe ito. Sereng Yirang Pasing. De Mikael duto. De idakom bí sikai. Sereng Yirang Pasing de. Kom kalo gito de. Delo rode me ani yang, engko. Lupet, Opet Yirang. Emla. Delo rode ani yalum e. Abit Yirang de. Bura pilngo, bura mangom kongolo. Oh. Delokke, noge hupage, akípe sengko bulu yi turdun, akí. Oh, akípe turne de kadung hupak turne. Aminem luketo, amin. Dena. Turne kadung idokom, lupa lumelo, buluk erang atele, len hupak, akíe ngoke, len hupak akíde, hupak ingko kai. Bí dudokom taromang ko anso pe ila dudung, de Siluk lo dudung, deloke idokom buluk erang atele miem, ngome ona de lego dokom jonange. Iem de din ake idokom de hupak Siluk lokke iem, ngokke hupak ke ngoluke kala lula inam, ngok akípe duna kídar de Siluk te de dudung, de abut kídar de sikai. Idokom turne emelo ngoka jonang akílo emelo doktor ke nila ko kadung. De hupak Pasighat lo dung. Delok abut abut de kom hi duna kadung. De kan na de ngoka ake de hi jonang kídar sina. Delokke. Ane lokka ke, abu ke mang. Bíbíng he midung. Akíde bí anso dulai, mali mayat kolai ai. Akíde akíe, ana abu ekom ngolum doi luduto. Akíe ke kío kamang tabíe bío kamang. Akíde ame dong kom bí du kosto ko ngolu anke keno ko amílo bí. Emul ko pang milo, emul imilo, ridin ko pang mil, ai yeku ai. Uyu e pesodung. Tabíde kom no asi bitie rek palai dolung enyo e. Demi na memang akíde amedong kom akíe bottene ai. Delokke nok mime hologe ane bík amíne ingkue? Oh, ngok erasi, erang. Ngok erasi Permeko, bí ngopok ho bím ane abo dubo to. Bím ona abu de aeng ai. Perme ya inama ngok mime hok amin Oman emdung, Oman de emla bím mandung, de hupak bí Oman Perme Yirang ikai, de ngok mime hi hupak bím doho dubo na ma Ngopok e. Hupak. Ngopok deka, ai. Ngopok e. Demi milo ko kídí hok akípe hengko beli hupak dudun? Oh, ko kídar hok akípe hupak lenting e kadung, Ngopok si kadung de. Aminem lo kitok, amin. Hi buluk e yi ko kadung, de officer pe ya, joint director ya director pe dung, Alokong Perme emnam ko dakon e. De lorong em, si retired ka teacher pe ila Rapang Perme, deka de bulu akí ya. Oh. Deka de kenang ko midup e, no. Delokke nonyi edit kol oma ue kadun? Ngonyi ke o, ngonyi ngko ko oboto, angum ko oboto. Delo, ome kom angum. Aminem pura de, luin kídí. De, inama, o angum onam de, o akone sikai hupak, o anye turkidung. Lap kamang kom, de agera nama de kom turdun na, dupe dudung, de o abu yang de ingkue. Osu emdung, Osu de bín tatkilok abu lok emi, Jisu emdung ngolu, de Yirang de lorong ama de manian, Karsang emdung, Karsang emla idung, de Karsang Yirang, de o anye de dune. Delo ome angum duna de, akon de ngolu Sumem tuai, idakom bí hupak de bíke pori diti lo dal ite lo Nancy Yirang emla isu toku, de ke bíkai. Delo de bí mani ane Kung emdung, Kung Yirang emdung, de mani ane Wes Yirang emla, dena buluk amíne. Oh, de ome oke ti. Ai. Buluk ke. Oh. Miri dem mane kerape kom holula dolu dolu gigola lutona na. Idakom radio station emelo All India Radio Akashvani Pasighat Center lo nang lulik tone. Oh. Delokke edil lo ino gongun tun miri nong miri kídí sim gokton goglik ton. Radio Center ke de, dem lumang ada pe de dinem jalo lugola. Ila de dina kalap salap lo dolu lo kom lula. Ba eskar son son no. De lo lugo into. Idakom Radio Center de ludoku de 1972-73 de lo ikai. De lo moteng kai, de lo pak luto. Oh. Delokke noge Hindi loge mane playback singer lok talli anamem anyi ko likute mime kolang miloko. Ngoluk dindel inama de ngoke talli nama ngoluk yame bidu inama momo lopi kem Hindi lo de ngolu dem miloke. Mimeke dem Lata Mangeshkar kem dem na. Oh. Delokke no nok yebo sitting ai nok mane homoi delokke senggo senggo buli angong alung angong arum kiting mane karik tarik ila singer angong kiting miri. Oh. De ai ai da. Siluk telokke mumpe singer mang idakom telok ango lokke. Ango yebo nama de edor pen me bisi kai dakom de singer pa emang. De lorong eme miri ponu ho ho dem ilang oke. Ho miri siri ho idung eme ngom miri lo ibo hunde hupak kadung ada Jaro dai. Oh. Pasi ko de bí ngom kendung guitar bojai bilina. De lo abut de asang lang au de engko ke benju bojai ne de kaku mang. De tu sinyok kaku naga en kaku. Dem pena de hi Jaro dai na ngoke kone ila practice ila gila idung em kom gebo hunde. Oh, aropa. Delokke noge miri gongnam kídíng em amin em lukito. Ngoke miri goknam amin kídar de. Ingkopai ruton tani gída sim Sedi Melo no Donyi Polo no emnam ko gokto, de first. De to de lorong eme ane ngom leko dau tokui. Abu ngom leko dau tokui de. Delo ako Sedi Melo Donyi Polo nolu rumem bitung emnam ko de luto. De kepen de mubom mubom dulana. Pas luganam te ingkopai rutone tani gída sim emnam mane. Tani em rula delo hupak dokom idung kana kolang paji na kolang. Poriken na ko doktor ina ko engineer ina ko akonem dem imomang. Runa tele rudol kapal imoman. Angu angu rutung. Dena ingkopai ruton tani gída sim. Aru kendung, mirem dung, minister, si minister ido, si longa si doku. Ata bem teng among ancoko lo yudo. Ngom kom sem. Ata le de mane, em la dem ingkopai ruton de ngoke mening kone. De loro de me, asa dem ina taka mim ane oto. Odo kue me, ane ngom leko da oto kue. Lenyik odo kue me kapai doku. De ngom ane ngom leko da oto kue emnam da anyi nane. Delo angum nane de dem na, anyi de mubom dola na, Sedi Melo no la, Donyi Polo no, rulen na no lo, ngok ape, duk lok na, simodo, ba, akonem mirem mol, akonem ken mola, ido, homan pe imomang inama, him rumem mana ya. Dena, Sedi Melo, Donyi Polo, no lo, rumem bipa. Puinaruna me, puinaruna dem na, dekame mane duk ankem na, lunam ko dem na, hikape na luton na, dena. Arope. Ingkopai rutone tani gída sim, Sedi Melo no, Donyi Polo no, Donyi Polo no. Ingkopai rutone tani gída sim, Sedi Melo no, Donyi Polo no, Donyi Polo no. Tani gída ngara sona, mire mopan rungu bitung. Aleng kutku ngara sona, abil pak boru len bitung, runa atele rudo teril, kapai sika berungu bikan, puna atele pudo teril, kapai sika pengu bikan, engko peiru tone tani gedasim, sedi melono, donyi polono, donyi polono. Mima, opanem la singu suma. Miremem la singu suma. Opanem la singu suma. Bomolonge lotel loge. Miremem kom si modo, opanem kom si modo. Among alop tete lona. Ami takamem leko biodo. Engko peiru tone tani gedasim. Sedi melono, donyi polono, donyi polono. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Ane ngom leko da otokui, ambue ngom leko da otokui, ane ngom leko da otokui, ambue ngom leko da otokui. Kablana lutokom, rilana lutokom, kablana lutokom, rilana lutokom, lenyi ote no kumaye, lenyi site ne sing kumaye, tani e gidang so, tani e among so, ane ngom leko da otokui, ambue ngom leko da otoku. Sedi melo donyi polo no luru memabipa. Sedi melo donyi polo no luru memabipa. Gumene babu no, soine nane no, engko poi mela tani ngolum pelenton, engko poi mela tani ngolum rolenton. Sedi melo donyi polo no luru memabipa. Sedi melo donyi polo no luru memabipa. Turla dunamem kenti moma. Turla dunamem ken sumomang. Sinam nyong nam ati takamem ngolum ken sumomang. Sedi melo donyi polo no luru memabipa. Sedi melo donyi polo no luru memabipa. Delokke Assamese lok nok talli yanam akone sekoi? Assamese lokke ngoluke talli yanam de hupake singgare katakom de melam inam ngoke talli yape inam Bhupen Hazarika abu yang e buma talli to. Melam lo Khagen Mahanta kom kadung, ba Mojumdar Borua bulu kom kadung. Idokom Bhupen Hazarika ka ngol talli to. Ngoke menam pe. Delo no Bhupen ke gana mipa hinam ko kamilo anyong ko no gokbi ke. Oh, mipa nam de kadung, bíke bí boje ko, Rosmi Rekha nam ko kom Tirap belo acting ila itoka, delo kom bí Arunachal him lula. Ingkolap Arunachal ho duyem la. Bulu dung de ipala 1962 aggression mimak delok ke ko kom bí de tinam do gam kapa la lunam ko kadung. Inam de dem luki bilai. Ha, dem gokki bi miri dem. Koto juan ore mitro hol, kar jion joubon gol. Hei mitro pora jeyoi, tene mita hok na holumoi kio. Koto juan ore mitro hol. Proti juan ore oktor bindu. Ol saহসৰ অনন্ত সিন্ধু, সেই সাহসৰ দুৰ্যলৰে, যাচিলো প্ৰতিজ্ঞা জয়ৰে। আজি কামেং সীমান্ত দেখিলো, দেখি সত্তৰ পশুত্ব চিনিলো। আৰু মৃতং মনাহত জোৱানলৈ, মোৰ অশ্ৰু অঞ্জলি যাচিলো। কত জোৱানৰ মৃত্যু হ'ল, কাৰ জীৱন যৌৱন গ'ল। সেই মৃত্যু পৰাজয়, তেনে মৃতক নহ'লো মই কিয়? কত জোৱানৰ মৃত্যু হ'ল। Dai. Hmm, dake pena. De nok miri him tungo tayem bím arope Bhupen bím ai noluk aling kedinge mane ati ko mila hem peki ai. Kisai dung Bhupen bím mane ekdom miripa hidan dung. Delokke idokom ngo pura tatkine mang, mane meaning em na. No anyong ko meaning em kom lubi ke dekem, orto em. Si China mimak aggression delokke amo legape ngoluk army e kadung. De army kídar de pura mimak ikolo yetodo. Upak kom yedung. Del yedo delo elo ngoluk Arunachal lok jat jegal ala inama elo Kameng delo tu Kameng district, five district mileko. Arunachal le. Inama elo Kameng district delo dem jila emdung, delo ala delo bojeko army e deke lokke ngoluke hokke bole silik nyogleng na katona na. Dem kalang kulana idokuem na elo bulu kala ipalana Doctor Bhupen Hazarika ne, miri lok doctor pane. Elo gila kala ila ipalana, bí mirem kom alana, lulen botokune. Amo legape, amongem bosaine, mane army do lunga sikai, ho silik kai, depe iye ikai. Mengomo mapakpal sikai, mengete upak, kape idu di kenyima, inama ainge biang hindur kedu, hindur kedam tetit bin sula, bajarem ikai inama, him kala amo legap siling na him dudung muda inama, buluke aide, sina hokke aide, ayope mane, tani amo hokke gidokom, Donyi Polo amolo, yaro mobang amol, kampona amol ye langka, him aide tengam kom aipe ye langka emla, noluke alelo, noluk aidem osru onjoli jasilu emla, kumling samsi. Deke pena. Ostro nol bibi nol yege daggene, nolu deddina annam anmang anyangem kom anla ankigena amie, yegena amie. Iname, hiyum meroke sisang gisana ko kídingem, aniyana kídingem, ingko luil poil kol no popem mídon? Ya, de, aida, hi, méngképa nam no agom ko éngképa. Ngoluk dindela ngolu pura, abu yang manito, abu yang manito. Hupaké din sodel adok kom no dungkeng ko kom bimang. Cigarette biri dem kadok kadok téla, apong hem téla. Ngol dem mang. Teacher dem kom kayem ngo cycle dugyem oigan ne ngolu ila kanggala ila, namaskar sir, good morning sir, dem lune. Hupaké koi dem mang. Abu yang respect kamang inama. Hupaké ko kídar hoke kanama, bulu ke inam him ngo kanama. Bulu cigarette biri, hupaka lubom nam, ténam donam ganja, ati drug ém lunam ké kadung, ngolu téken mang, dékéne ma bulu inam si ma ngo hima, anyong ko bulu ma, ima do mulmé dung ngo him aim mé mang. Inam ma pori dola, him bulu hupak loke ganja cigarette biri ma bulu, ima pa drug ém nam aima na him ima pa bulu, poriem ila aipa ila, dupa lagi do, dalokke, dalo lo goye kom abu yang ema, abu kídar ema, mujing ajo ema, senior citizen si, ba agem ani ane emte. Ko de kom tu ani ane, dem tu mulab lagi men, dem lang ila, bu mane dékéna karsi agem mane, honman ko bisula, karsi ko maintain la, ida pe émla na ngo bulu ma, ko kéang ko kídar hima ngo déké péna méla, ngo ké message lo ngo bulu takam ém agi ko le akon ko le, dem na ngo bulu ma, kum go hudu. Tíma doma pe dol poriem mi bo mi pe aido, aido. Delokke abu ane me man hon man kapa lagi do. De ekdom no, hi airuna no agom ko ai. De luil poil ko. Delokke melam yape nok miri gok due me heke dul tabla ati iling ne amin kídingem lukito nom mane puli flute ai, dekem no anyong ko mipa hidung kumu. De ngoluké ko dasar ko music teacher IGG Pasighat upakom school kadu telong music teacher ko andel tuglong na ko de. Bí harmonium iling ne, de lorong em, ingkuem, benjem asang lao ilengne, dalako engko, tabla de ilengne kato dala guitar, jaro dai. Ilengne da jaro dai dong, inama bí kenyindung. Dolung ém kom luke to. Jaro dai bí engko, bí pasie. Idokom hupak, pasi kasi bí dudung. Government service, engko pe officer pe itolanga retire kai, da kepena. Abu dangong kado kom tu music lo da ibo huma tu. Da pena. Da bu ai, da jaro dai kenyindung ngoma. Aropai. Airu do. Delokké bing nom airu pé mído, ingki tatkí namem, ingki tau namem, nok aipé lubila, legí legang ém lubi silangkul inam légapé ngo airu pé mído. Delokké ngok légapé silo no, ager kadolang kom durik sibila, ngom somoi time binam légapé. Aru airu pé nom mído, iname, nok yepé namem nom pinaruna Donyi Polo aipé yemo langka, airu pé kampuru pé yemo langka, ome oem kome, aipé yemo langka émla ngo, pinaruna Donyi Polo kingkom ngo, kumlik bidung bing airu do dei, airu do. Aida. Kom aipé mengkai, asengkai, Donyi Polo aya langka nom kom. Yepé nam lo kom émla ngo kom kum do, namo. Airu do. Noluk aya deme ngo Donyi Polo aya pé mísidung. Tani gídasim ngolu, mato kome mainyimang. Tani amosim ngolu, kato kome kainyimang. Tani gídasim ngolu, mato kome mainyimang. Tani amosim ngolu, kato kome kainyimang. Ngolu gítakam kedung kosim, ngoluk takam ke ye kosim, ngoluk takam ke dung kosim, ngoluk takam ke ye kosim. Sedi melok puna mamoso, Donyi Polok runam gídaso. Sedi melok puna mamoso, Donyi Polok runam gídaso. Sedi melok puna mamoso, Donyi Polok runam gídaso. Ngolu siye, ngolum yuye, ngolu siye, ngolum yuye. Tani gídasim ngolu, mato kome mainyimang. Tani amosim ngolu, kato kome kainyimang. Ngolu gítakam kedung kosim, ngolu gítakam ke ye kosim. Ngolung mujing jinga ikuem, ngolu gejo jua ikuem. Ngolung mujing jinga ikuem, ngolu gejo jua ikuem. Ngolung mujing jinga rongkuem, ngolu gejo jua rongkuem. Ngolu siyeku, ngolu nyogyeku, ngolu siyeku, ngolu nyogyeku. Tani gídasim ngolu, mato kome mainyimang. Ngolu gítakam kedung kosim, ngolu gítakam ke ye kosim, ngolu gítakam kedung kosim.